Hello, me kambura kutja mu ri nawa. Ndino ndi me vanga okutara kepu ndo rokutja omuatje hapo u kura vi tje nozonganda mbari ku ma sokuyenda. Okamanga ku make kongorere okaclip okatenga ku mba ungura ohunga novanene mbu mave hanika kutja ovikwaye mbi mwa sere okutjita momurungu wovanatje. Nambano indi tji mwa hanika tji mu nozonganda mbari. Okutja onganda yandje ya tate, onganda yandje ya mama, omuatje, ozonganda nḓa ze mu ṱuna vi momuinyo we? Ok, otjiṋa otjitengatenga tji matu sokuzemburuka, ovandu tji mave hanika nu tji ve novanatje, ovanatje ombe kara mokati komihihamo vyovandu avevari. Orondu eye tji ma i konganda indji imwe, u kazuva omusuvano womunene ngo kutja u fula vi ohunga nokuhanika, a ruka konganda indjo yarwe a kazuva noho kutja vi omunene ngwi noho wa taswa vi. Okutja oviṋa mbyo omuatje ngwi vi mu rya momuinyo nu, nambano hapo. Indi tji mwa hanika nambano, kako ovakansi omuatje ma i koyaina, ovakansi ndji omuatje ma i koyaihe. Oviṋa mbi noho vi notjiṋa tji tji kara tji tji yeta momuinyo womuatje okumuvanga okuṱuna ko kaṱiṱi. Otjiṋa otjitenga, poo otjiṋa otjitjavari tji tji ri po, tji mwa ri pamwe otjovanene, mwa ri nombazu yeṋu ponganda ndja mu kongorere. Ovandu mwa kutuka, ngatu tje mwa vaza ponganda pohamboumwe, okutja rumwe amu utu okuzika, pohambombari, pohambondatu amu utu okurya otjovandu ponganda. Poo omundu auhe u rya, u zika, ngwina u zika uriri, ngwina tje ya toora ovikurya vye a ri. Okutja omuatje we rire ongaro ndjo. Poo tate u kutuka olata, okutja mama ongu ungura ohomoka pu na ami. Mo munu nao nu? Okutja omuatje ngwi oviṋa mbyo ombi e irire a tji me kuru. Nambano indi tji mwa hanika, okutja mu kara nozo, omundu auhe u kauta ombazu ye nu mondjuwo ye me kara. Ngatu tje vi, ngwa piti mondjuwo oihe. Okutja ngwa sewa mondjuwo oina nai nu. Okutja kaṱiṱi ombazu ndji noho i kara po nu. Nambano rumwe ina ngu ri ongu skoonmaak, ongu zika tjinene, ongu ungura ozohomoka. Oviṋa mbi ngunda mavi kara po nu. Rumwe ape tjendje ouṋa ouṋa, karive okarimouta rumwe kake tuwa po kombanda yotjisita. Omundu u toora rumwe, ina u toora a katwa po kombanda yoTV nao, as an example. Posiya omuatje tja katura koyaihe, poo tji ma karyanga koyaihe, otjomundu rumwe ngu hi na a ziki aruhe, ngu hi na a skoonmaak aruhe, omuatje rumwe ongu ma utu okuungura oviṋa mbi, a skoonmaak, a sekerema kutja okarimouta kange kaye kombanda yoTV, mena rokutja ozombazu za tjendje. Okutja omundu auhe u ripaha moundu we, ma stabilisere noho kutja nambano poyandje mbi vanga oviṋa mbi, hi vanga oviṋa mbi. Okutja omuatje noho nambano u rihonga ovanene ve kourike wawo noho. Okutja ona ndji noho i yeta o effect, mena rokutja omuatje nambano ma utu okupaha otjiṋa tja iririra, tja iririra tja hanika pokati, okutja ponganda ndji u ungura mbi, ponganda indjo yarwe a kaungura mbi, oviṋa mbyo vi kambura oruveze momuatje okukura. Mo munu nao nu? Okutja noho karee nomuretima, omuatje tji ma kambura orure okuadjusta kozongaro nḓa zozonganda mbari nḓa. Orondu vi yeta ombameno, nokutja tji mbi ri mba me sokuritira, tji mbi ri mba, mba sana peya ina kaungura ohomoka ku na tate, rumwe tate ohomoka ke i, omesa ke i yo tji u kwao masa. Mo munu nao nu? Oviṋa mbi noho vi yeta, nambano omundu ngo mo tjevere kutja vi, ya, ove ko vanga okuungura oviṋa vyoskole kondjira yarwe u raera nyoko uriri, oviṋa mbyo omuatje otje kara mombameno. Otjiṋa tjitjatatu tji tji yeta ohaṋi momuinyo womuatje noho, tji ri kutja vi, kako koskole mai tja vi ovanene ngave ye ko parent meeting. Poo omuatje u nyanda otjimbere poo netball, nambano omuatje u tira kutja vi nambano me karaera omunene uṋe ngu ma yenene okuyekutarera. Poo tja isana kutja vi, kako mama nge yekutarere osport yandje, poo nge ye ko parent meeting, omunene ngwarwe u utu okufula kutja vi, ya, okutja ko vara ami u vara nyoko, ko vara ami u vara iho. Oviṋa mbi momuatje vi yeta ombameno yarwe, mena rokutja vi, eye nambano u utu okuuta kutja vi nambano imbi hi ungure ku na mama, imbi hi ungure ku na tate. Arikana kengezee, okutja oviṋa mbi tjiva noho, tji mwe ya tji mwa poro, ozombepo tji za poro, haamee noho pamwe otjovanene, mu tare kutja vi hapo ove mo yenene okuungura ovikwaye ku nomuatje, ami me yenene okuungura ovikwaye ku nomuatje, kutja omuatje at least ma kare no stability ndjo kutja vi, ke na kunana omunene ngo umwe komburuka omukwao. Mo munu nao nu? Okutja arikana, arikana otjiṋa tjo, otjiṋa tji tji ri po, ozombazu ze haṋika tji mwa hanika. Okutja mozondjuwo poo pozonganda ku mu kara, omuatje okutja otje ripaha noho, kutja nambano mbena mbi rara moviraro ovimburau, imba mba utu okurara moviraro ovingara. Me hee oviṋa imbi oviṱiṱi mbyo vi haṋika, vi yeta o change momuinyo womuatje. Ok, otjiṋa otjinene toho, amu hingire ovanatje, otja tji mba hungirire, amu tukanasana, nu noho tji mwa hara epanga, tji wa kauta epanga morusuvero, tjiwa kutja vi omuatje ngwi u nongaro ndja iririre ovanene ve tji ve kara pamwe. Wa munu epanga rumwe ngu ha hungire, omuatje ngwi wa irira ina rumwe ngu hungira poo ihe ngu hungira, nambano wa temwa kutja nambano me sokurihonga omundu ngwi rukwao, poo me sokurihonga omundu ngwi rukwao, amu kara nozombazu zarwe rukwao, okutja omuatje ngwi u kara me kuru mombameno ndji, u kara me kuru mokurihuta rumwe, poo u utu okuungurisa omangeha, poo okunwa otjikariha ma yenene okukupa, orondu rumwe handje ove u utu okuyandja ombango komundu ngwi tjinene, nu ko nakuyandja ombango ku ye, aayee opuwo kaende koyaiho u katare kutja vi mwe ta kesere. Me hee oviṋa mbi nu, ngatu kengeze noho, vi ramba omuatje, mena kutja vi, eye otjomundu omuini u vanga o stability, me ripaha otjomuatje tja karira oteenager, oviṋa mbi okutja vi rira nog erger, mo munu nao nu? Okutja arikana ngatu kengeze, ozonganda ze haṋika posiya amu haṋa ovanatje okumunikisa kutja vi omunene ngo ongu mangara pomukwao. Okutja oviṋa mbi, indjee pamwe ozombepo tji za poro, mu tare kutja vi hapo nambano ku na masula me ungura, ku na masula me ungura, otjovanene, orondu omundu auhe u nozoquality ze nḓe haṋika. Okutja monao, ka kutja mamu kengeza, me kotoka rukwao okutara kutja nambano rumwe omuatje tji ma sokuhakaena ku nepanga roye, ombameno ndjo i yetwa otjikwaye, nu noho mamu ṱunasana vi kutja omuatje ma hitasane ku nepanga roye inde pe ndi. Mo munu nao nu? Ok, kutja pe ri nawa, arikanee tjeverasanee, tengasanee, amu tatumisasana, tjinene noho ritjevera omeripura woye kutja vi maye ku twa pi. Always be kind to yourself. Mena kutja vi, if you are kind to yourself, you can be kind to anybody else. Pe ri nawa. See you next time.